ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡོལ་མོ་གི་ཆོས་སློབ་ས་གི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ནང་ལ་ཕེབས་གནང་རྒྱུ་གི་གཉེན་ཚན་ཉེ་བ་ཐམས་ཅད་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མེ་དེ་ཞུ་ཡོད་ལགས། འོ་ལེ་ད་དེ་རིང་འདི་ནང་ལ་ཅི་སློབ་ཀེན་མ་ཟེར་མ་ན་འདོགས་ཅན་བཞི་མེ་དེ་འོང་གོ་བ། འདོགས་ཅན་དང་པོ་དེ་ཡ་བཏགས། ལ་བཏགས། ར་བཏགས། ཝ་བཏགས། འདི་བཞི་ལ་འདོགས་ཅན་བཞི་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་གདོང་མ་གི་བི་ཌི་ཡོ་ནང་ལ་འོ་ལེ་ཡ་བཏགས་བདུན་འདི་འོ་ལེ་སློབ་ཟིན་རྒྱུ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་གཉིས་པ་འདི་ལ་བཏགས་དྲུག་མེ་དེ་འོང་གོ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་སྐོར་འདི་ལ་འོ་ལེ་དེ་རིང་སློབ་ཀེ་ཡིན་མེ་ཞུ་ཡོད་ལགས། འོ་ལེ་ད་ལ་བཏགས་དྲུག་ལ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ six subscribes letter མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ལ་བཏགས་དྲུག་གི་གདོང་ཤོས་འདི་ཀ་ལ་བཏགས་ཀླ། གཉིས་པ་འདི་ག་ལ་བཏགས་གླ། གསུམ་པ་འདི་བ་ལ་བཏགས་བླ། བཞི་པ་འདི་ར་ལ་བཏགས་རླ། ལྔ་པ་འདི་ས་ལ་བཏགས་སླ། དྲུག་པ་འདི་ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ། འོ་ལེ་འདི་དྲུག་འདི་ལ་ལ་བཏགས་དྲུག་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ལ་བཏགས་དྲུག་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་འདི་ཡི་གེ་དྲུག་གི་གཙོ་ལ་འོ་ལེ་ལ་ཡི་གེ། འོ་འདི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ལས་འདི་ལ་བཏགས་མེ་དེ་འོ་ལེ་མ་འོ་བ་མེ་དེ་ཞུ་ཡོད་ལགས། འོ་ལེ་འདི་ལ་བཏགས་དྲུག་འདི་འོ་ལེ་ད་གསལ་བྱེད་ 30 གི་ནང་ནས་འོ་ལེ་གང་འདི་གང་འདི་ལ་ཐོབ་ཀེན་ཡིན་པ་མ་ཟེར་མ་ན་ཀ་ལ་ཐོབ་ཀེན། ག་ལ་ཐོབ་ཀེན། བ་ལ་ཐོབ་ཀེན། ཟ་ལ་ཐོབ་ཀེན་ཡིན་པ། ར་ལ་ཐོབ་ཀེན། ས་ལ་ཐོབ་ཀེན་ན་ལེ། འདི་ལ་དེ་འོ་ལེ་ལེ་མེན་འདི་གང་འདི་ལ་མེ་ཐོབ་ཀེན་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡོད་ལགས། འོ་ལེ་འདི་ལ་ཚིག་གི་དོན་མ་འོ་བ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ meaning of words མ་འོ་བ། ད་ལ་བཏགས་དྲུག་དེ་ཤེས་ཟིན་མ་ན་འོ་ལེ་ལ་བཏགས་དྲུག་ལ་འོ་ལེ་ད་ཚིག་གི་དོན་དག་བསྟན་དགོས་པ། འོ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན། འདི་ལ་གདོང་ཤོས་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་མ་འོ་བ། ག་ལ་བཏགས་གླ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་སེ་ལ་རི་མ་ན་ལེ། ད་འོ་རང་གླ་མ་འདི་འོ་ལེ་ད་ཉི་མ་གཅིག་ལས་བེད་དེ་འགྲིག་པོ་ཨ་འབྱོར་ཀེན། ཧབ་ཏ་གཅིག་ལས་བེད་དེ་འགྲིག་པོ་ཨ་འབྱོར་ཀེན། འོ་ལེ་ཟླ་བ་གཅིག་ལས་བེད་དེ་འགྲིག་པོ་འབྱོར་གོ་ཡ་ལེ། འོ་འདི་ལ་གླ་མ་ན་ལེ། གླ། གླ་ཆ་མ་འོ་བ་ཚིག་རིང་པོ་བཟོ་ཟིན་མ་ན། འོ་ལེ་ཚིག་བསྡུས་ཟིན་མ་ན་གླ་མ་ན་ལེ། འོ་འདི་འདི་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་ཡིན་པ། འདིའི་སྟེང་འདི་ལ་བ་ལ་བཏགས་བླ་མ། བླ་མ་མ་འོ་བ། བླ་མ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་གུ་རུ། or teacher། ད་གུ་རུ་མ་ནི་སཾསྐྲྀཏ་གི་ཚིག་ཡིན་པ། ཊི་ཅར་མ་དེ་ནི་ད་ཨིང་ལིཤ་གི་ཚིག་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ད་བླ་མ་མ་དེ་ནི་འོ་རང་ཙམ་མ་ཡང་ན་ངོ་ཤེས་ན་ལེ། བླ་མ་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་གི་ཡུལ་གྱི་མི་ཡ་ལ་མི་གི་མིང་ཡ་བླ་མ་ཡ་པ། བླ་མ་དེ་བླ་མ་གཉིས་བླ་མ་མེ་འོང་གོ་ལེ། ད་དོན་དག་ངོ་མ་གི་བླ་མ་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་གུ་རུ། ཊི་ཅར། ངོས་ནས་བླ་མ་སྐུ་མདུན་ནི་ང་གི་དབང་ཞུ་ཡིན། ང་བླ་མ་སྐུ་མདུན་ནི་འོ་ལེ་ད་ཆོས་ཞུ་ཡིན། བླ་མ་སྐུ་མདུན་ནི་ལུང་ཁྲིད་མང་པོ་ཞུ་ཡིན་མ་ལ། འོ་ལེ་ད་བླ་མ་གི་དོན་དག་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་བླ་མ་འདི་བླ་ན་མེད་པ་མ་འོ་བ། བླ་ན་མེད་པ་མ་འདི་ཚིག་དེ་ཞེས་མང་པོ་ན་ལེ། འོ་ལེ་ད་འདི་འདི་འདུས་པ་ཡིན་པ། ད་དོན་དག་འདི་ག་མ་ན་བླ་ན་མེད་པ་མ་ན་འདི་གི་གང་ལ་མེད་པ། འདི་གི་ཐོག་ལ་མེད་པ། གཅིག་གི་ཐོག་ལ་མེད་པ་མ་ན་ད་བླ་མ་གི་གང་ལ་སུ་ཡང་མེད་པ། བླ་མ་གི་ཐོག་ལ་སུ་ཡང་མེད་པ། ད་བླ་མ་རང་ཆེ་ཤོས་ཡིན་མེ་ད་འོ་རང་གི་སེམས་ཀྱི་ད་མི་ཡོད་ལེ། ད་བླ་མ་ལ་བརྩི་སྲུང་བེད་རྒྱུ། བླ་མ་ལ་གུས་ཞབས་བེད་རྒྱུ་ང་ལེ། ད་བླ་མ་གི་གང་ལ་སུ་ཡང་མེད། བླ་མ་གི་ཐོག་ལ་སུ་ཡང་མེད། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ཡིན། ད་དེ་ལས་ཆེ་ཤོས་ཁྱེད་རང་ཡིན་མེ་དེ་འོ་རང་གི་ད་འདི་ལེ་མོ་བརྩི་གི་བླ་མ་ལ། འོ་འདི་ལེ་ད་བླ་མ་འོ་བ། མ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཨ་མ་གི་ཚིག་འདི་གི་བཞག་རྒྱུ་ན་ལེ། མ་མ་འདི་ད་ཨ་མ་གི་བེ་ཟ་ལ་ག་ཟེ་བརྩེ་བ་ཡོད་པ། སྙིང་རྗེ་གི་སེམས་ཨ་སྐྱེས། བྱམས་པ་གི་སེམས་ཨ་སྐྱེས་ན་ལེ། འདི་ལེ་མོ་ལེ་བླ་མ་གི་སུ་ལ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེས་མ་ན་འོ་ལེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེས། བྱམས་པ་གི་སེམས་སྐྱེས། འོ་འདི་ལེ་མོ་གི་འོ་ལེ་ད་ཡོན་ཏན་འདི་གུ་རུ། ཊི་ཅར་ལ་བླ་མ་ལ་ཡོད་པ་ལ་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ཏེ་འོ་ལེ་བླ་མ་མེ་དེ་འོ་ལེ་ད་འདི་ཚིག་འདི་བཞག་གི་ཡོད་པ། འོ་འདི་ལ་བ་ལ་བཏགས་བླ་མ། བླ་མ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་འདི་ལ་ཏ་འ་ཆུང་ཏཱ། ལ་འ་གི་གུ་འི། ཏཱ་ལའི། བ་ལ་བཏགས་བླ་མ། ཏཱ་ལའི་བླ་མ། ཏཱ་ལའི་བླ་མ་མ་འདི་ད་འོ་རང་གི་ངོ་མེ་ཤེས་སུ་ཡང་མེད་པ་ཨིན་པ། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ལ་ཏཱ་ལའི་བླ་མ་མ་འོ་པ། ད་ཨིང་ལིཤ་ལ་ཚིག་ལ་བྲིས་ཡོང་བ། His Holiness Dalai Lama མ་འོ་པ། ང་འཇོན་ན་འོ་རང་གི་ཏཱ་ལའི་བླ་མ་མེན་ཏེ་རེད་དོ་ཨ། ཏཱ་ལའི་མ་འདི། ཏཱ་ལའི་མ་འདི་འོ་ལེ་ད་འདི་ཅི་ཨིན་སི་མ་ན་ ocean or big ན་ཨོ་ཤན་མ་འདི་རྒྱ་མཚོ་ཨིན་གི། བིག་མ་འདི་ཆེན་པོ་ན་ལེ། འོ་ལེ་ད་ཏཱ་ལའི་མ་འདི་འོ་རང་མོང་གོ་ལིན་གི་ཚིག་ཨིན་པ་དུ། མོང་གོ་ལིན་གི་ཁོང་གི་སྐད་དེ་ཨིན་པ་དུ། འོ་འདི་ཏཱ་ལའི་མ་འདི་ཇ་རོང་ངེ་བེ་ལེ་པ་བླ་མ་རྩ་ཆེན་པོ་ལ་འོ་ལེ་ད་འོ་རང་ཨིན་ན། ཊའི་ཊལ་མེ་དོང་གོ་ཏེ་ཨིང་ལིཤ་ཏམ་གི་ཊའི་ཊལ་འོ་རང་པེ་པ་ཏམ་གིན་ཅི་མ་གོ་ས་མེ་དོང་གོ་པ། པོ་སི་ཤན་མ་བ་ལེ། འོ་འདི་ལེ་མོ་འོ་འདི་ལ་ཏཱ་ལའི་མ་འདི་འོ་ལེ་ད་བླ་མ་ཆེན་པོ་འོ་ལེ་ད་མི་ཆེན་པོ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་འདི་གི་མིང་འདི་ཏེར་གི་ཨིན་པ་དུ། འདི་མོང་གོ་ལིན་གི་ཚིག་ཨིན་པ་དུ། འོ་ལེ་ན་རེ་འོ་རང་གི་ནི་འོ་རང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་མེ་དེ་མ་བ་པ། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་མེ་དེ་འོ་ལེ་ད་ཚིག་འདི་ལ་ཨིང་ལིཤ་ཏམ་གི་ཅི་མ་མ་ན་ wish fulfilling jewel མ་ན་ལེ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ས་ལ་ཏ་ལ་པ་ན་རོ་པོ་ལ་པོ་མ་བ་པ། ལ་པོ་མ་འདི་འོ་ལེ་ད་ཨིང་ལིཤ་ཏམ་གི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ thin liquid མ་བ་པ། ད་ལ་པོ་མ་འདི་འོ་ལེ་ཆུ་མང་པོ་ཡི་གེ་འདི་ལ་ལ་པོ་མ་བ་པ། འོ་ལེ་ད་འོ་རང་གི་མེ་ཞོ་ན་ལེ་འོ་ལེ་ན་བ་ལུ་བ་ལུ་ནང་ལ་ཆུ་ལུ་དེ་འོ་ལེ་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་ངེ་ད་ཅི་མ་བ་འོ་རང་གི་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་མེ་བ་ལུ་ཤང་གི་མ་བ་ཅི་བ་ཤ་ལ་འོ་རང་དེ་ཅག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 ་དེ་ཤང་བས་ལེ་ཅི་མ་དྲན་པ་བྱེད་ཟིན་དུ། ད་འོ་རང་གི་ད་བ་ལུ་ལ་ཆུ་མང་པོ་ལུ་སི་མ་ན་ནི་པེ་ལ་པོ་འགྲོ་ན་ལེ། ཨ་མ་མ་དེ་ཅི་ཆང་དེ་པ་ཏི་མ་ལ་པོ་དུ་ལེ། བ་ལུ་པ་ཏི་མ་ལ་པོ་དུ་མ་བ་ལེ། འོ་འདི་ལེ་མོ་རང་འོ་ན་སེན་ཉོམ་བེ་ལེ་འོ་ན་ཆུ་མང་པོ་གལ་སི་མ་ན་ཨ་སེན་པ་ཏི་མ་ལ་པོ་གལ་སི་མ་བ་ལེ། འོ་འདི་འདི་ཨིན་པ། ས་ལ་ཏ་ལ་པ་ན་རོ་པོ་ལ་པོ་མ་འདི་པ་ཏི་མ་སེན་ལ་པོ་གལ་སི་དུ་འོ་ལེ་ཙམ་བ་ལུ་མ་བ་ལེ། འོ་ལེ་ད་ཆང་ཨིན་ན་ཆང་བ་ལུ་ལེ་མོ་ཨིན་ན་ད་ཆུ་མང་པོ་གལ་སི་དུ་བ་ལུ་པ་ཏི་མ་ལ་པོ་གལ་སི་དུ་མ་བ་ད། འོ་འདི་གི་ལ་འདི་ས་ལ་ཏ་ལ་པ་ན་རོ་པོ་ཨིན་པ། འདིའི་སྟེང་ལ་ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་བ་ཟླ་བ་མ་བ། ཟླ་བ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་སི་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་ཏམ་གི་མུན་མ་ན་ལེ། ད་མ་བ་མ་འདི་འོ་ལ་ཚེས་པ་ 15 བེ་ལེ་གནམ་ལ་ཀོར་ཀོར་ཀོར་ཐུང་ངེ་བ། འོ་འདི་ལ་ཟླ་བ་མ་བ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་བཏགས་དྲུག་དེ་འོ་ལེ་ལོབ་སིམ་སོར་པེ་ཏེ་འོ་ལེ་ད་འོ་རང་གི་ག་ལ་ཏ་ལ་ལ་དོན་དག་ཅི་ཤེས་ཟིན། བ་ལ་ཏ་ལ་ལ་དོན་དག་ཅི་ཤེས་ཟིན། ས་ལ་ཏ་ལ་ལ་དོན་དག་ཅི་ཤེས་ཟིན། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་ལ་དོན་དག་ཅི་ཤེས་ཟིན་བ་ལེ། ལ་བླ་མ་ལ་པོ་ཟླ་བ་མེ་དེ་བ་ཨིན། འོ་ལེ་འདི་དེ་འོ་རང་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་འོ་ལེ་ད་དབྱངས་བཞི་གི་གུག་ཞབས་ཀྱུ་འགྲེང་པོ་ན་རོ་དེ་འོ་ལེ་ད་ལ་བཏགས་དྲུག་ཉམ་པོ་སྦྱར་སིམ་ར་པེ་དེ་འོ་ལེ་དྲག་དྲོ་ཨིན་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་དོང་ཆོ་དེ་ལ་ཀ་ལ་ཏ་ལ། ཀ་ལ་ཏ་ལ་གི་གུག་ལི། ཀ་ལ་ཏ་ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། ཀ་ལ་ཏ་ལ་འགྲེང་པོ་ལེ། ཀ་ལ་ཏ་ལ་ན་རོ་ལོ། ག་ལ་ཏ་ལ། ག་ལ་ཏ་ལ་གི་གུག་ལི། ག་ལ་ཏ་ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། ག་ལ་ཏ་ལ་འགྲེང་པོ་ལེ། ག་ལ་ཏ་ལ་ན་རོ་ལོ། བ་ལ་ཏ་ལ། བ་ལ་ཏ་ལ་གི་གུག་ལི། བ་ལ་ཏ་ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། བ་ལ་ཏ་ལ་འགྲེང་པོ་ལེ། བ་ལ་ཏ་ལ་ན་རོ་ལོ། ར་ལ་ཏ་ལ། ར་ལ་ཏ་ལ་གི་གུག་ལི། ར་ལ་ཏ་ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། ར་ལ་ཏ་ལ་འགྲེང་པོ་ལེ། ར་ལ་ཏ་ལ་ན་རོ་ལོ། ས་ལ་ཏ་ལ། ས་ལ་ཏ་ལ་གི་གུག་ལི། ས་ལ་ཏ་ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། ས་ལ་ཏ་ལ་འགྲེང་པོ་ལེ། ས་ལ་ཏ་ལ་ན་རོ་ལོ། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་གི་གུག་ཟླི། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་ཞབས་ཀྱུ་ཟླུ། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་འགྲེང་པོ་ཟླེ། ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་ན་རོ་ཟློ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་ཚིག་གི་དོན་དག་འོང་གོ་བ། འོ་ལེ་ད་ meaning of the word འོ་ལེ་ད་ཚིག་གི་དོན་དག་འདི་འོ་ལེ་རང་གི་སློབ་དེ་སློབ་དེ་འགྲོ་ཡིན། འོ་ལེ་འདི་ལ་དོང་ཤོ་ལ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན། འོ་ལེ་ཀ་ལ་བཏགས་ཀླ་ཞབས་ཀྱུ་ཀླུ་མ་ད་ཀླུ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་རེ་ཀླུ་བཙན་པོ་ཡོད་པ་མ་ད་འོ་འདི་ལེ་མོ་ཡིན་པ། ད་ནཱ་ག་མི་དོན་འོང་གོ་བ། ནཱ་ག་མ་འདི་ད་འོ་རང་སཾསྐྲྀཏ་གི་ཚིག་ཡིན་པ། ད་ཀླུ་མ་འདི་འོ་རང་གི་ཡུལ་ཡ་ལ་འོང་གོ་ལེ། འོ་འདི་ཡིན་པ་ཀླུ། འོ་འདི་གི་དོ་ཆུ་བོ་ལ་ཀླུ་མང་པོ་ཡོད་མ་བ་ལ་འོ་འདི་ཡིན་པ་དོན་དག་འདི་ཀླུ། དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ཀ་ལ་བཏགས་ཀླ། ཀ་ལ་བཏགས་ཀླ་ན་རོ་ཀློ། ཀླ་ཀློ་མ་པ། ཀླ་ཀློ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི་barbarian མ་པ་ན་ལེ། ད་དེ་ཀླ་ཀློ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་ལུང་པ་ཡ་ལ་བ་ལེ། ད་ཡ་ཡག་པོ་དང་བཙོག་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དང་བྱམས་པ་གི་སེམས་མེད་པ་ལེ། ད་ཕར་ཚུར་ཕར་བསད་བསད་ཚུར་བསད་བསད། དེ་གིན་གི་ཡ་ལ་བ་ལེ་ཀླ་ཀློ་མ་པ། འོ་ལེ་ད་ཀླ་ཀློ་ཞེས་ལེ་མིན་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་སེམས་ཅན་ཡ་བསད་དེ་འོ་ལེ་ད་ལྷ་ལ་ཕུལ་དགོས་རེད། འོ་ལེ་ལྷ་ལ་ཕུལ་ན་འོ་དེ་ཡག་པོ་ཨིན་པ་མ་འདོ། དེ་ལ་ཀླ་ཀློ་མ་པ། ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་དགེ་བ་མ་དེ་ཡག་པོ་ངོ་མེད་ཤེས། སྡིག་པ་མ་དེ་ཡག་པོ་ངོ་མེད་ཤེས་ན་ལེ་དེ་ལ་ཀླ་ཀློ་མ་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་གི་གུ་གླི་མ་པ། གླི་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་དེ་གི་ཤིང་ཏོག་ལ་ཤིང་ཏོག་མ་དེ་འོ་ལེ་ཕལ་ཕུལ་ན་རེ། འོ་ལེ་དེ་གི་ཤིང་ཏོག་གི་མིང་དེ་ལ་ཅི་མ་ན་གླི་མ་པ། ད་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི་pear མ་པ་ལེ། འོ་གླི་མ་པ་དེ་ལ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་ཞབས་ཀྱུ་གླུ་མ་པ། ག་ལ་བཏགས་གླ་ཞབས་ཀྱུ་གླུ་མ་དེ་ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་གླུ་ལེན་དགོས་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ཨིན་པ་གླུ། song གླུ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་འགྲེང་བུ་གླེ། མ་ན་རོ་མོ། གླེ་མོ་མ་པ། ད་གླེ་མོ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་basket མ་དེ་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི། སྨྱུག་མ་གི་ལྷེ་བཞག་གི་དེ་ལ་གླེ་མོ་མ་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ག་ལ་བཏགས་གླ་ན་རོ་གློ་བ། གློ་བ་མ་པ། གློ་བ་མ་དེ་ད་འོ་རང་གི་གཟུགས་པོ་ནང་ལ་འོང་གོ་པ། འོ་དེ་ལ་གློ་བ་མ། འོ་ལེ་ད་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི་lungs མ་ན་ལེ་གློ་བ། དེའི་སྟེང་དེ་ལ་བ་ལ་བཏགས་བླ་ན་རོ་བློ་མ་པ། བ་ལ་བཏགས་བླ་ན་རོ་བློ་མ་དེ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་གི་སེམས་ནང་ལ། ད་བློ་མ་དེ་སེམས་ཨིན་པ། ད་སེམས་ལ་ཅི་ཅི་དྲན་འོང་གི་ན་ལེ། དེ་ལ་རི་མོ་མང་པོ་ཡོད་དེ་དེ་འོ་རང་གི་སེམས་ལ་ཅི་ཅི་ཤར་གི་ན་ལེ། འོ་དེ་ལ་བློ་མ་པ། ད་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི་ཅི་ཟེར་མ་ན་mind མ་ན་ལེ། ད་འོ་རང་སེམས་དང་བློ་མ་དེ་དོན་དག་གཅིག་པོ་ལེ་མོ་ཨིན་པ། འོ་དེའི་སྟེང་ལ་ས་ལ་བཏགས་སླ་གི་གུ་སླི་མ་པ། ས་ལ་བཏགས་སླ་གི་གུ་སླི་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་དེ་གི་ཚོན་མདོག་གི་རིགས་ལ་སླི་མ་ན་ལེ། ད་ཨིན་ལིཤ་ཏམ་གི་yellowish མ་པ། ནའོ་དེ་ལ་སླི་མ་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ས་ལ་བཏགས་སླ་ཞབས་ཀྱུ་སླུ་བ། སླུ་བ་མ་པ། སླུ་བ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་མགོ་སྐོར་བ་ན་ལེ། མགོ་སྐོར་རྒྱུ་ན་ལེ། ད་འོ་རང་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་deceive མ་བ། འོ་འདི་ལ་སླུ་བ་མ་བ། སླུ་བ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ས་ལ་བཏགས་སླ་འགྲེང་བུ་སླེ། པ་ན་རོ་པོ། སླེ་པོ་མ་བ། སླེ་པོ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་བ་ན། ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་རྩལ་པ་འོང་ལུང་བ་ལེ་རྩལ་པ། རྒྱབ་ལ་ཁྱེར་ཏེ་འགྲོ་འོང་གི་འོ་ལེ་ད། རྩལ་པ་ཡ་ལ་འོ་ལེ། འོ་རང་སླེ་པོ་མ་བ་དེ་ལ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་big basket that carry on the back མ་བ། དེ་ལ་སླེ་པོ་མ་ལ་སླེ་པོ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ས་ལ་བཏགས་སླ་ན་རོ་སློ་མ། སློ་མ་མ་བ། ད་སློ་མ་མ་དེ་ནི་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་རྫ་མ་གི་ངོ་ཤེས་འོ་བ། ད་འོ་རང་ཡ་ནས་ཡ་མ་ཡེ་ཡ་འོ་ལེ་ད་སློ་མ་ནང་ལ་བླུགས་ཏེ་འོ་ལེ་ད་གཙང་མ་བཟོ་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ལ་སློ་མ་མ་བ། འོ་ལེ་དེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་འོ་ལེ་winnowing basket མ་བ་དུ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཟ་ལ་བཏགས་ཟླ་ན་རོ་ཟློ་བ། ཟློ་བ་མ་བ། ཟློ་བ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་བ་ན་འོ་རང་འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་reciting མ་བ་mantra། ད་འོ་རང་གི་མ་ཎི་བགྲང་བ་ལེ། འོ་དེ་ནི་མ་ཟློ་བ་མ་བ། ལགས་སོ་འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་འོ་ལེ་ལ་བཏགས་དྲུག་སྦྱངས་སེ། འོ་ལེ་ལ་བཏགས་དྲུག་འདི་འོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་སྦྱར་སེམས་པར་བེད་དེ་འོ་ལེ་ད་འདི་གི་འོ་ལེ་སྒྲ་གདངས་དང་ འོ་ལེ་འདི་གི་དོན་དག་ཡ་འོ་ལེ་ད་ཚིག་རེ་རེ་གཉིས་རེ་བེད་དེ་མར་འོང་སེ། འོ་ལེ་འདི་གི་ཚིག་ཡ་འོ་ལེ་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དུ་མེད་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལེ་ཡར་ཡར་སློབ་སེ་སློབ་སེ་བེད་དེ་འགྲོ་བ་ལེ་འོ་རང་ལ་འཇོ་དེ་མོ་འོང་བ་འདི་གི་ཚིག་ཡ་སེམས་ལ་བཞག་སེ་མ་ན། འོ་ལེ་ད་རྟིང་མ་གི་བི་ཌིའོ་ནང་ལ་འོ་ལེ་མཇལ་གི་མེད་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་དེ་རིང་དེ་ཟེར་ས་མ་རང་ཡིན་མེད་དེ་ཞུ་ཡེ། ལགས་སོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།